Marŋgitja. Yol, kumbiya gulthuwa, banha ŋunhi marile banha ŋarruŋa. Yeah, good job. Good. Good. This is that one. Uy, uy, ka esa tuwan ŋuna, bay. Uy, uy, kaka, way! Uy, mama. Yeah, sorry. Yeah, the other one is much better. Hold it, hold it. Hold it, hold it.